My name is Christ Brother. I'm from Ontong Java, and I'll be sharing to you my testimony and how I come to know the Lord Jesus Christ and a bit of challenge in Pidgin English, Solomon Island Pidgin English. Okay, with our friends, ol brothers, sisters, every island blo yumi lo Solomon Island. Mi hapi tumas fo garem opportunity olsem diswan fo sharem what na love blo Christ and how na hemi kam and die fo yumi, that yumi save garem way fo go back to the Father blo yumi lo heaven. Mi kam fo save lo Jesus Christ since 1986, and from that time on, mi begin fo realizem that life in Christ Jesus, though hemi kind of little bit challenging, but at the same time, mi findem there is joy, we hemi a special power we hemi kam from Jesus and the Holy Spirit we hemi equipim and pushim mi fo go on lo life. Mi jes laik sharem abaot samting we, as yu lisin aot, baebae hemi gaidem yu and baebae hemi lidim yu fo also discoverem and findem disfala Christ we mi kam fo save lo hem. Mi once before somebody we mi think that going fo go prayer and going fo church or something olsem baebae hemi mekem way fo go lo heaven. Mi ting baebae atendem samting laik communion and or samting olsem baebae hemi tekem mi go lo heaven. But mi realizem somehow, sometime, wanfala friend and brother blo mi hemi begin fo sharem Jesus Christ lo mi. And mi realizem that wanem mi duim, though mi go prayer, though mi faithful fo go lo church, hem no mekem mi Christian, and hem no mekem mi, givim mi way fo go lo heaven. So tonight, disfala taem mi laik sharem wetem yufala samfala samting, and mi hope as yumi stap together and sharem truth lo word blo God, baebae yu kam to know the Lord Jesus Christ, and baebae yu findem the experience where God baebae hem deliverem yu from where yu stap and what hemi sort of troublem yu and yu stap lo hem. Mi laik sharem olsem, olsem start, olsem yu save God hem lavem yumi. Sometimes in your own mind, maybe lo circle lo family blo yumi, lo tingting blo yumi, yumi think that God hem no lavem yumi. But Bible hem talem lo buk lo John chapter 3 verse 16, hem tok olsem, God love blo hem fo yumi hem bigfala tumas. Datfala love hem bigfala tumas, that hem is so big that hem sendem kam Jesus Christ, we hem only son blo hem. Nao yu save, God hem duim olsem, and hem diswan hem picture lo love we God hem garem fo yumi. Yu si, being parents or being dads or being mothers, you cannot givim son blo yu fo somebody hem kilim just fo nating. But yumi lukim lo hia, hem wanfala clear example lo how love blo God hem garem fo yumi. Hem sendem Jesus Christ, son blo hem, fo die fo yumi. Hem na love blo God fo yumi. Again, mi laik talem yumi lo wanfala buk passage lo Bible we hem tok olsem, lo John chapter 10 verse 10, hem se, waka blo devil hem kam fo stil, hem kam fo kil, and hem kam fo distroem ol samting blo yumi, life blo yumi wetem God. But hem lo end blo disfala verse hem tok olsem, Jesus Christ hem kam that yumi save garem disfala life, disfala life we hem fill wetem God's abundance. Yu si, hia is God hem trae fo talem yumi that God hem trae fo extendem disfala life we hem garem, life we hem garem and sharem wetem yumi. Yu si, God hem no selfish God. God hem wanfala loving God. God hem wanfala understanding God. God hem laekem reach hem kam lo yumi wherever yu stap and wanem yu duim distaem. God hem laik reach kam and saplaem disfala love we hem garem, we Bible hem tokbaot life wetem abundance. Nao wen Bible hem tokbaot abundance, hem tokbaot evriting. Maybe yu sik, maybe laef blo yu insaed lo financial problem lelebet, but the Bible se hem kam wetem life abundance. God save helpem financial need blo yu. God save helpem family blo yu. Maybe yu at a point we yu redi fo divorce. Hia yu lukim the clear piksa we waka blong Setan, hem kam fo spolem, hem kam fo distroem. God hem save ekstendim han blong hem long tuwods datfala situesen yu stap long hem, and tekem yu aot, and bambae hem givim niu daereksen, niu wei fo yu luk long hem. So yumi lukim fes ting is God hem lavem yumi, and God hem laek fo yumi kam and havem disfala rilesensip and taem wetem hem and enjoem dat hem wanfala laving God. And mi laek yumi muv long namba tu step. And namba tu step we yumi lukluk long hem tunaet, hemi dat man, taem hem sin, yumi seperet from God. Nao Baebol hem talem yumi dat fofada blong yumi hem Adam. And God hem givim hem raet ova disfala gaden long Iden. Mebi yu ridim samtaem long Baebol blong yu. Mebi yu tek samtaem fo luk, bat yu no anastanem. Bat wanem Baebol hem talem hem veri klia, dat Adam hem bigin fo sin agensem God. And disfala sin agensem God hem mekem Adam fo seperet from God. And taem hem seperet from God, disfala wei we man hemi stat hem save tokbaek long God hem nomo nao. Disfala wei hem mising, o disfala wei God hem rimuvum, o bikos sin hem kam and tekem ples. Yu si, Baebol hem talem long buk long Romans japta 3 ves 23, hem tok olsem, man, all man have sin. Hem minim man, weta man long lotu, o weta man long gavman, o weta man long hom, o wereva yu stap, Baebol hem se evriwan, yumi evriwan garem sin. So samhao bikos sin hem kam insaed long laef blong yumi, yumi fol sot, hem i minim yumi no rijim disfala ples we God hem laekem fo yumi stap long hem, and datwan fo garem rilesensip wetem God. So hem nao wanem plan blong God. God hem laek fo yumi garem rilesensip long hem. Bat hao nao bae yumi save gobaek long God moa? Hao nao yumi save garem taem moa wetem God? Nao Baebol hem talem yumi hem provaedem we. Nao long Romans japta 5 ves 8, Romans japta 5 ves 8 hem se, God hem demonstretem o hem soem disfala lav blong hem fo yumi taem yumi stil yet sina. Olsem, nevamaen yu sin disfala taem, God's love hem ekstended fo yu. God hem rijimaot han blong hem tuwodsem yu, so dat sapos yu luk long God, God bambae hem helpem yu. Yu si, mebi yu stap long taem blong problem, bat God hem ekstendem han blong hem fo yu, so dat yu tu bae bles. Yu tu bae bigin fo ekspiriensem disfala lav we God hem garem fo mankaen. Si, God hem no drim dat samfala pipol nomoa save ekspiriensem, bat God hem drim dat evribodi, evri man, evriwea, wat kaen kala yu garem, o wat, evriwan maet kam fo ekspiriensem laef blong God, we hem Baebol hem tokbaot, mi mensen bifo long Jon japta 10 ves 10, disfala laef wetem abundance. So yu si, God hem wanfala gudfala God. Nao long Jon japta 14 ves 6 hem se, mi nao we, and mi nao trut, and mi nao laef. Yu lukim, God hem mekem trifala biutiful stetmen fo yumi lukluk long hem. Hem nao we, si, mebi yumi lus, mebi yumi no anastan, mebi yumi stap long ples we yumi insaed long problem. Bat if yu stap long eria blong problem, God hem save garem daereksen fo yu. Hem save soem fo yu we nao yu save faenem help. And datfala help hem long Jisas Kraes. If yu lukaotem trut, trut hem no stap long nem blong lotu blong yumi, long we yumi go fo prea. Bat Baebol hem se trut yumi save faenem long Jisas Kraes. And so yumi lukim hao nao God hem save mekem we fo yumi gobaek long hem agen. And disfala we hem biutiful we. Disfala we hem no rod we yu yusum ka, bat disfala we hem i tru San blong hem, Jisas Kraes. Hem nao Baebol hem se God hem mekem we dat yumi save go long hem. Dat yumi we yumi fol sot long glori blong God, yumi save agen, o yumi insaed long problem, yumi no garem anastanding, yumi bigin fo ekspiriensem moa disfala open we we Kraes hem provaedem fo yumi long Jisas Kraes. Bat hao nao bambae yumi bigin fo ekspiriensem diswan? Baebol hem se yumi mas risivim Jisas Kraes, we yumi kam long namba 4 step blong yumi. Yu mas risivim Jisas Kraes. Baebol hem tokbaot long Jon japta 1 ves 12. Hem yu save rid long dea, hem save tokbaot dat God hem kolem yumi pikinini blong hem. Yumi save kam long hem, yumi save garem rilesensip. Olsem fada and mada, olgeta garem rilesensip wetem each other, and olgeta garem rilesensip wetem olgeta pikinini blong olgeta. Olsem tu God. God hem laek fo yumi gobaek tru disfala rod kol Jisas. Yumi akseptem hem long laef blong yumi. Yumi openem laef blong yumi as yumi ten asaed and se, mi inaf long ol samting long wol. Mi satisfae wetem samting ia. Mi laekem ten long Jisas Kraes. An taem yu ten long Jisas Kraes, Baebol hem se evri ol wei blong yu, evri wanem yu duduim bifo, hem i stat fo lus nao, bikos Kraes hem kam insaed an hem provaedem disfala rilesensip we man hem lusim bifo, o Adam hem lusim bifo. Distaem yumi save gat hem bak agen tru Jisas Kraes. So, as yu lisin aot, mi laekem yu fo tekem samfala taem an tingbaot it. Mi laekem yu tekem sam taem fo ridim olgeta skripja moa. Oredi mi serem kam samfala skripja we yu herem. Mebi yu foget fo raetem daon, bat hem gud fo yu raetem daon long pepa, so dat yu save luk long Baebol blong yu. An yu open long Baebol blong yu, bambae God hem help fo spik long yu abaot olgeta veses mi kotem yu. Mi laek tekem agen disfala taem fo yumi kwik luk long evri samting yumi tokbaot tede. Baebol hem tokbaot lav blong God. An lav blong God hem tru his San, Jisas Kraes. An olso, Baebol hem tokbaot yumi man yumi separated from God. Taem yumi separet from God, yumi no garem eniwea fo go long God moa. So disfala samting hem mekem yumi farewe from God. Yumi no garem eni rilesensip. An nevamaen hem olsem, nevamaen yumi separated from God, God hem trae an God hem lukaotem wei, an datfala wei hem tru Jisas Kraes. Olsem mi talem bifo. An den faenali, sapos yu save openem hat blong yu, God hem save kam insaed. Long Revelesen japta 3 ves 20 hem se sapos yu openem hat blong yu, hem nok an hem kam insaed, bambae yu gat rilesensip. Disfala rilesensip we God hem tokbaot bifo, we Adam hem lusim, bambae hem bigin fo kam long yu. Hem nok an hem kam insaed, bambae yu gat rilesensip. Disfala rilesensip we God hem tokbaot bifo, we Adam hem lusim, bambae hem bigin fo kam long yu agen. Mi laek kotem olgeta skripja bak, mi laek talem olgeta skripja bak, mebi yu garem taem fo lukluk long hem. So dat as yu ten aot long Baebol blong yu, God bambae hem stat fo blesem yu. Olgeta skripja mi talem hem i long Jon japta 3 ves 16. Jon japta 10 ves 10. An den long Roman japta 3 ves 23. Roman japta 5 ves 8. Jon japta 14 ves 6. Bambae yu bles. If John chapter 1 verse 12, and then Revelation chapter 3 verse 20. We hope as you listen out long disfala sharing, bae yu blessed. And if you do, sapos yu openem hat blong yu long Lord Jesus Christ, Jisas bae hem kam in. An disfala rilesensip we mi ekspiriensem, the joy being a Christian, bambae hem stat fo kam long laef blong yu. Mi tangkiu tumas that you listen out, and may God hem blesem yu rili gud. Na long wan yia Jami Tonam Tulap Gavman, na vura na gae ya visa di pisi. Geng gavman, geng gavman, gavman dati ramram we. Na sato patlen sa yu geng gavman geluri. Na vura na gae ya visa di pisi. Geng gavman, geng gavman, gavman dati ramram we. Geng gavman, geng gavman, gavman dati ramram we. Geng gavman. Yesu Mesia, Yesu Mesia, Yesu Mesia, Emanuela. Yesu Mesia Emanuela, Emanuela, Emanuela. Yesu Mesia Emanuela, Emanuela. Yesu Mesia. My name is Eli Wakon. I'm from Maskelyne Island, from the islands of Malakula. Natestimoni sagw ke maienan gamito. Natestimoni sagw ke mai gamito. Ke nəmauran sagw len nəboŋ ta m̃o gəmai vəbar nəboŋ notosab̃ aYesu. Nusab̃ aYesu len 1977. AYesu isab̃ ginau a Tangoa. Len nəboŋ enan nəsihau enan nulav nəmauran sagw mai aYesu. Ale aYesu ikad ginau, an ilav nauman mai ginau, nomagəni van vəbar nəboŋ daməŋai. Naləboian sagw, nadəlomian sagw len aYesu, ke aYesu tovi tarhət sagw len nap̃isal p̃isi nototoh. Boŋ ideh, nutoh len nap̃isal ideh, aYesu isor mai ginau. Boŋ ideh nosəsəloŋ həni, boŋ ideh səsəloŋ həni. Avil daməŋai noləboi ke aYesu tosor mai ginau, bathut ke notov̄uruŋ nasoruan len Romans 3 verse 26. Ike, nəvanuan p̃isi len navile a pan lukad lugol nəsaan. Ale logəmai lupitol hən nəyalyalan siGot. So daməŋai noləboi nəmauran sagw, ke nəmauran sagw topat len naplan aYesu. Daməŋai nulav mai aYesu, hən aYesu b̃ev̄əŋan ginau hən nasoruan san, nədaŋan san, nəmauran san. Hən ginau b̃imaur mai nəvanuan gail lotopar nasoruan san, noləmon b̃ev̄əŋan galito. Nəvanuan lotomedau, noləmon b̃ep̃usan galito hən nədaŋan siGot. Revelation 3:20 ike gai akis toil bopita, an ideldel. Nəvanuan ta be tosəsəloŋ hən nasoruan san nadolon, ale b̃esəŋav hən nabopita enan, gai b̃evi lohoim hən b̃ihan mai, gai atenan ihan mai. Aruhan b̃onb̃on len naut tosua. Enan ep̃usan gidato hən nab̃onan len aYesu, len nagəmaian len aYesu, gol ke aYesu itoh mai gaiug. An ginau len nəboŋ daməŋai, noləboi ke aYesu totoh mai ginau len nəboŋ notolav nəmauran sagw mai. Len Galatians 2:20, ike nəsa len nəmauran sagw notosab̃i todaŋ, aYesu imat hən ginau tia. An ginau, notahtah len hai balbal enan aYesu totahtah lan. Inor hən aYesu ŋai. Asike ginau səb̃ogw nutoh len nədaŋan sagw, o len mauran sagw səb̃ogw, len nəsa notokad gail, asike nutoh səb̃ogw. Asike bulab, nukad natgalenan, o nutoh mai natgalenan. Be nəsa topat mai ginau, aYesu aNatun aGot ŋai, itoh mai ginau, ikad ginau. Toh len mauran sagw, an gai Yesu ginau, mobuŋan ginau, len mariboŋ gail p̃isi. Mauran nototoh lan len boŋ daməŋai, len nibegw mai len nədəlomian sagw, evi siYesu, evi siGot. Enan ŋai evi nasoruan sagw, len nakel pupusanan sagw, esagw mai gamito hən mauran sagw len boŋ ta mo, boŋ ta daməŋai, nəboŋ togəmai sal. Sipa habat len nasəsəloŋan. Gombon, gombon. Kane sam na kani an mai nuai. Nam tuka, nam demi diai boi. Nam tiram ram wembe tingangai. Nekabur, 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 gelongan ginau nekabur. Navilerim long gombon-ombon, kane sam na kani an mai nuai. Nam tuka, nam demi diai boi. Nam tiram ram wembe tingangai. Nekabur, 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 gelongan ginau nekabur. Lenong bong tamo, probe dukele. Na tatai na mui al tengkamai. Kan bai lamo, kan kandit bisi. Kandit bisi, kakabur tamban. O Yesu e bisi len bong tanda mangai. Kila bitabi na mui al sam. Kandit bisi, kakabur tamban. O Yesu e bisi len na bile apan. Ila bina mui al mai na tamat. Kandit bisi, kakabur tamban. Yesu e bisi len bong tanda mangai. Labi tedi na malasam, kan bai lamo kan mauran, kandit bisi kakabur tamban. O Yesu e bisi len na monta mangai, kina na miur na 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 tamat. Kandit bisi kakabur tamban. O Yesu e bisi len na bile apan. Ila bina mui al mai na tamat. Kandit bisi kakabur tamban. Nogəm len navile Uluveu, Maskelynes, South Malakula. Daməŋai nogəm hən bikel mai gaiug hən nap̃isal hən gəbisab̃ nəmauran. Daməŋai ginau nohəhaṽur, husur daməŋai novi anatun hamat. Ahamat tokad nəmauran, ahamat tovoi. An nusab̃ nəmauran egai len aYesu Kristo. A mo novi vanuan tosa suman gaiug. Nəsakad aYesu len nəlo. Novənvənah, nobesavar. Novi nəvanuan namunan, a mahat len natit galenan. Nəsakad nəmauran ideh. Nəsaləboi aYesu len nəlo. Nuke nikel mai gaiug nap̃isal togon notohusuri hən notogəmai vi vanuan siYesu. A mo notogəmai vi vanuan, a mo novi vanuan isa. Be boŋ sua nosəsəloŋ hən nasoruan siGot, nasoruan sihamat tovivile len nagrup hən naevangelism. Lotokel uri ke aYesu imat sil nəsaban sagw. Nəboŋ notosəsəloŋ hən natenan. Nuloŋ isa. Husur nokata səhoti ke aYesu imat sil nəsaban sagw. Nuriŋ nəsaban enan. Nupair vi tarhət p̃isal. Nohusur nap̃isal toŋon aYesu tu. Toluŋon ginau hən be husuri. AYesu ipair hən ginau. Ilav ginau. Nogəmai novi vanuan san. Ginau nusab̃ nəmauran enan. Daməŋai, avaŋ, nuke nikel mai gaiug ke nap̃isal nəmauran darusab̃i ŋai len aYesu. Asike darusab̃i leh naut len natideh am. Len nabuk siHamat, len John 3 ves 3, ikel mai gidaru ike: Asike darukad nəmauran. Ataku len na limbi pasta asike daru. Enan ike darukad ŋai nəmauran len aYesu. Nəmauran togon nəmauran topul səsəhov. Darusab̃i ŋai len aYesu. Len nabuk siPol totosi van hən nəvanuan naut a Romans, a Rom, len Romans japta 3 ves 23, ikele ke nəsaban ikad nap̃urp̃uran han. Ale nap̃urp̃uran han evi nəmatan. Be nəmauran, daroləboi darisab̃i ŋai len aYesu. Nəmauran, darusab̃i ŋai len aYesu. Imagenan. Nuke nikel mai gaiug ke daməŋai, gəb̃ike gəb̃ilav aYesu bi vi lan nəlom̃, gukad nəmauran. Nəmauran egai tovi nəmauran tovoi. Nəmauran topul səsəhov. Nuke nikel mai gaiug daməŋai ke daməŋai gəb̃esəsəloŋ nasoruan, gəb̃esəsəloŋ nəkaikaian siGot tokis gaiug hən gəb̃egəm vi lan, gəb̃egəm husur aYesu hən gəb̃isab̃ nəmauran. Sagemanmane. Gitutut. Gəb̃ike gəb̃isab̃ nəmauran enan. Nəmauran eg tovoi. AYesu tomat sil gidato, ŋan tolav mai gidato. Nuke nisor tuṽ mai gaiug len na-sor-tuṽ-an egai. Darisor tuṽ. Ita Hamat mai aYesu Kristo, daməŋai nokata səhot nap̃isal hən nəmauran, ke ginau novi vanuan tosa. Numat len nəsaban nəsagw. Imagenan, Yesu Kristo, nous gaiug daməŋai, gegəmai vi len nəlogw, gitariv nəsaban nəsagw vi tut. Gekəkas ginau hən nəda ham tosel len nəhai balbal. Ita, gilav ginau daməŋai hən nəb̃egəmai vi vanuan nəsam̃. Nəb̃evi anatum̃. Yesu, gaiug gotovi namal. Gilav ginau daməŋai hən nəb̃egəmai vi avam̃. Nop̃us vi təban nahəsam̃ aYesu Kristo. Amen.